कई दिक्कत आई री? कारण शंभू, लोन में कई दिक्कत आई री? थार नाम है कि आधार कार्ड में गलत है? थारी मारा। यो कई वई गयो? बढ़िया वई गयो अबे तो। आगे ये छत नकई दी आपणे के, तो ये आगे आगे पडार वई गी, ने पासे और नकई दांगा हलंग ती हलंग छत, जो 5000 जणा आराम ती जीमी था। अरे, मु अणरो कई रो। तो कई रो कई रा? मु दादा रो कई रो। दादा रो कई? दादा कैसे शांत हुई गया। अरे हाँ यार, दादा तो अबे वई गया, यो कई करां। अवनी भी यार। हाउ तो कई नी है, ठीक है, बढ़िया वयो है। ज्यादा दुख नी देख्यो वणाए, चली गया के टेमसर, तो ठीक है, उम्र भी वई गई थी अब वैसे ही काफी। कई करो, ठीक है। वाह, ठीक है, सालू। वाह, ठीक है, पधारजो फेर है नी। वाह। वाह। का मोटा भाई? मोसर रो कई वई रो फेर? मोसर रो तो कैंसल राखणो पड़ेगा, अबार गुंजाइश क्या है मोसर करां अतरी? मोसर तो करनो पड़े यार, पुरानी पीढ़िया है। पुरानी पीढ़िया है तो वणाने पड़की नहीं बनाओगे? हैं? अब आ घाटो कर लांगा। मोसर अतरा पया भी सही रा वण में, के खर्चो कतरो वई रो पसे। जिमाणा ने मनक जादे पासा। करनो पड़ेगा मोसर के। नी वई सके यार, मोसर रो तो अबार फिलहाल गुंजाइश ही नी लागी री मने के मोसर वई सके। पैसा ऑलरेडी अतरा माते है। तो अबोर तो करी दांगा। अबोर कई वे मोसर, मोसर वे जो परो वे। अबार मोसर रे नाम ती बिल्कुल भी 1% भी कई नी वई सके। मोसर नी तो नी। अच्छा, रमेश दा। कई? मोसर नी वेगा यूं? कई बात हुई थी कि अबे मोसर नी वेगा दादा रो। मुई देखू देखा कई तो नी वे मोसर। कहाँ? दूसरी जगह तो थाए लंबा लंबा हाथ कर कर जीम्या थे। ला तगारी में पूड़ी रही दे। खुद मारी बाई रे मोसर में गुलाब जांबू फीका रही गया, सब्जी मोरी रही गई, पूड़ी कासी रही गई। कणो की तो थाए? मुई देखू देखा मोसर कई तो नी वे। मार वेता करता थे दोई भाई मोसर कई तो नी करो, मुई देखू। पुलिस केस कर दूंगा थाने दोई रे ऊपर, पुलिस केस। पुलिस केस? हाँ, पितृदोष की धारा लागेगा थाने पे। हाँ। अगर वो फिर भी नी मान्या नी, तो आखा गाम रा ने लेन मोर्चो खोल दूंगा थाने खिलाफ। थाने घर आगे आंदोलन वेगा बड़ो भारी। तो मोसर क्या थी करता, पर गुंजाइश क्या है? पैसा तो ऑलरेडी सही रा, अतरा माते होया तका है मनक ने। अच्छा, पैसा माते होया तका है यूं? तो अंती कई, मोसर तो करना पड़ेगा नी? कर छोटा, मोसर तो करना पड़ेगा कि नी करना पड़ेगा? करनो पड़ेगा, ते का नी करना, करनो पड़ेगा मोसर थाने दो भाई, आई बात समझ में। थाने बाप दादा कती जमीन मेली गया, वी दादा जो मर्या वी, वणा कई नाम है डोकरा रो। कती जमीन मेली गया वी? 3 बीघा मेली गया था। कते? 3 बीघा। डोकरो खाली 3 बीघा जमीन मेली? 3 बीघा मेली गया, पता कई वई रो अण में अतराक में। अरे तो 3 बीघा तो बढ़िया काम है नी, दो भाई हो, 3 बीघा जमीन है, एक एक दोई रे पाते आई री ने, 1 बीघा में इतनी मोसर वई रो, दिक्कत क्या आई री मने बता? दिक्कत आई री के? दिक्कत का नी आई री? काई दिक्कत आई री? 3 ही बीघा तो पटेल बा कन पड़ी ने गेणे। हैं? डोकरो बा पेला गेणे मेला मेलो करिन, दफा दफा करिन गया, जब घर बांधिन था के पया तो जब में वापराई गया। साणू डोकरू साणू तू यार। लफड़ो वो तो बैठ रो क्या? यार जो भी वो मोसर थाने करनो है रमेश भाई, मोसर, सुमित भाई, मोसर थाने करनो पड़ेगा। मोसर नी वई सके यो, मोसर में खर्चो कतरो वई रो यार, तुलसीराम तो थाने मालूम नी है। मैं नी किता ने, का रो खर्चो वई रो मोसर में, मने बताओ। मोसर में यो जीमा रो ने अण रो अतरो खर्चो नी वे, वणे से ज्यादा तो यो टेंट रो ने यो फालतू खर्चो दूसरो वई रो अण में। अच्छा, अण में फालतू खर्चो कोई है? टेंट तो वैसे तानना पड़ेगा थाने। ये टेंट रो खर्चो क्या वई रो? कहाँ? वैसे भी आपणे मंदसौर ने सीतामऊ क्षेत्र में आपणे पहचान वाला है नी। कौन? कमल सिंह गुज्जर, श्री चारभुजा टेंट हाउस, गोकुलपुरा। आपणे पहचान वाला है, वणा ती कराओ टेंट रो काम। कम पैसा में बहुत जोरदार काम कर देगा। फ्लावर डेकोरेशन, पुतला सेट, ट्रस्ट वाला टेंट, वाटरप्रूफ टेंट और आल तरह रो काम है ना टेंट में। बहुत जोरदार टेंट लगावे वी। आपणे पहचान वाला है तो थारे कम पैसा में बढ़िया काम वई जागा। ने वैसे भी थारे तो मोसर है नी, थारे कैसे मांडो है? मोसर में टेंट लगाना के हाँ। बढ़िया काम में काम कर देगा वी थारे। वणारी एक दुकान तो नाग खजूरी में, एक दुकान है झंकरिया में और एक है गोकुलपुरा में। तीन दुकाना है और अणी सीतामऊ मंदसौर क्षेत्र में बोलबालो है वणारो। बहुत जोरदार डेकोरेशन करे वी, आई बात समझ में। बहुत शानदार लाइट डेकोरेशन रो काम भी हाल तो वणारे। और तो और मु केई रो थाने के रे मांडा में अणी छोटका भाई रो मांडो है के, वण में भी वणारा ज टेंट करजो। स्क्रीन पे नंबर दे रही क्या, कॉन्टैक्ट कर लो वणा ते आराम ती। और क्या दिक्कत आई री? दिक्कत का नी आई री? हाँ? कंदोई करो, अने यो लाओ, अने वा रसोई करो, अने या रसोई करो, अने मतलब कंदोई भी है नी आपणे पहचान में। कौन? मदन भाई हलवाई कुचड़ोद वारा, वणा ने कर लो। अच्छा। कंदोई में दो जणा तो मां पहचान वाला जणा, काम वई यो। और क्या दिक्कत आई री बताओ? दिक्कत है यो तो ही भी। काई री? सामान लाना की ने लोग कही दे कि या रसोई करो ने गुलाब जामुन करो ने रसगुल्ला ही कर लो ने सब कर लो तो न। सामान तो लाणो ज पड़ेगा थाने। हाँ तो सही रख, सब धर्म में वई जा यूं थोड़ी वेगा कई। सामान तो थाने लाणो ज पड़ेगा न दुकान ती। पैसा थोड़ा घणा तो वापरना ज पड़ेगा। अलग पीरी रो थाई रो ना तो। बाकी मोसर थाने करनो पड़ेगा। दूसरी आड़ी जीम्या तका हो ने, मोसर थाने करनो पड़ेगा कणी भी कीमत पे। मोसर नी वई सकेगा तुलसीराम, भले ता भले आवनो मानो न कई भी करो, मोसर नी वई सकेगा। मोसर नी वई सकेगा यूं। अबार गुंजाइश है ज कोनी काट भी। मोसर नाम ती फोर्स मत करो तो अबार। अरे भाई रे। नी वई सकेगा मोसर काट भी। हाल तो मूं होती रो तो। कई? हाउ तो कोरोना में वई जाता वी क्या? तो हाँ। कट कई नी करनो पड़तो। वन टाइम थोड़ी थोड़ी बत्ती डीम वई थी वणारी। पर कई मालूम कणके ती अर्थिंग मिल्यो तो पासी चालू वई गी। मतलब पासा ठीक वई गया वी। जावार का वई गया था कोरोना में। बा सा तो कोरोना में जई रा था यूं। हाँ, तो वो तो भगवान ऊपर वालो सब देखी रो है। दूसरा में खाई मेल्यो तो आपण खवाड़नो पड़ेगा। अणी ती डोकरो बस सही चार टाइम पे गया अभी। कान मोसर करनो पड़ेगा। कई तो नी करो। मु परो जाऊं गांव में। और आखा गांव में दई दे नी हाको करी ना हूं, कि आपणे रमेश भाई रे न सुमित भाई रे वहां एक नंबर धूमधाम ती मोसर वई रो, असी रसोई वई री कि आखा गांव में क्या ही नी वई। ने आखा गांव रा लोग नी तेर रहा है। और तो एरे मेरे गांव रा मनक भी भेरा वई रा न, असो उत्सव मनेगा बढ़िया, बहुत जोरदार। देखो तो आका क्या दे जा रहे तुलसीराम भाई? आप फैलाई ना हूं। थाने जीमणो वे, यहाँ जीमी लो नी यार थाने। तो आप गांव में जीमो थाने बर्बाद कर दो। यार तुलसीराम भाई कई कर रा है आज, हैं?